ये ऊपर, हाँ। अभी घर में रह के, अरे, ऊपर घर पे गया तो फिर अंधेरा हो गया। हाँ। तो कुछ फायदा नहीं। You see where the camera is. माहौल कितना आप सप्लाई कर सके। You were able to get the water from? Yes, sir. अभी जैसे हम लोग ओके, सब कोट तो मिल गए, सब है। ये बजट के एलोकेशन के लिए। पानी मारे घर से घर में, सब भीज गए। इतना हम लोग खाए के चीज, घर में चीज नहीं है। काफी क्षति पहुंचा। सब है। बकन गांव का के खलास। अंदर में कितना जन पोस्ट हम लोग तो नूडल और बिस्किट, वही जो ही करे। एक्को पेड़ बैगन नहीं बचा, पपीता नहीं, केरा केरा, बकन तो खलास, कोई चीज नहीं बचा। अभी शायद हम लोग जोन नीचे गिरा पड़ा है, कटहरा जोन टूट रहा, पेड़ में लगा रहा, नीचे गिर गया। अब वही बटोर के खाए के पड़ेगा। फिर उसके बाद में कभी तो हफ्ता में बकन दुआ तरकारी नहीं रही। और घर वही जब टाउन जा, आलू लेकर आओ, दाल लेकर आओ, टिन मछली लेकर आओ, यही सब चली। और जो दाम हुई, वो तो हमको। हाँ, यानी पर पैसा नहीं बचा खाने का। अब घर में जो टिन, हम लोग टिन हेराए गए, टिन खोजे मिले नहीं। हमारे टिन तो मिलबे नहीं करा। को घर पूरा कंप्लीटली नष्ट हो गया। हमारा घर तो बचा है, लेकिन हमारा किचन और जितना यहाँ इधर पानी के इंजन, घर। इंजन पानी भर गया, हमारा जनरेटर रहा, पानी भर गया। अनिल। लेकिन मैं कोई रिसीव नहीं करी, इसलिए अटैक मैंने आपको कॉल किया, यस। One and